Chlyb. Wiecie, chlyb to chlyb. Niy zawdy tak jednakowoż było. Niy zawdy dyć chlyb to byli te nasze pecynki, w kere jeszcze ôd dzieciństwa znōmy. No i przodzi za blank starego pirwy ludziczka ćkali resz, pszynica, inksze ôbieli we ziorkach, krupach, lebo nikej mułka. Niyskorzij by pokopili, co idzie to piec na takich ôschajcowanych, srogich bergach abo we hasiu. Mianowało sie to podpłomyki abo placki. Te, co jeszcze niy trzyte, jak to terŏzki nasze mamulki i starki piekōm. Wyczytołech u takigo jednego srogigo mōndroka, keregoch sam już kejsik spōminoł, Zygmunta Glogera, iże ze chlebym, ze mułkōm sknōtlowane byli roztōmajte zwyki i wierzynia. Fto niy słyszoł ô żurze, siemieńcu, kisielu, abo inakszyj żyleju, lemieszce, roztōmajtych krupach, krupicach, pynczokach, zaciyrkach, prażuchach i jakby tam to jeszcze fto wszysko gynau niy mianować. Pamiyntōm jeszcze, kej moja starka piekli we hasiu abo placki na blasze, take rajbkuchy bez drożdżōw, ino posolōne abo posute cukrym. Ino, co by mi sam żodyn niy przeciepowoł, iże jŏ mōm rŏd te stare, moderne dzisiej chipsy. Jeszcze inksze pierōństwo, kere ćkajōm terŏzki dziecka, młodzioki, a i stare mamzele, zwiekowane knakry ze gybisym, we kinie tyż. Wiecie, i niy ino u nos, ale we cołkij Polsce i kaj indzij na świecie chlyb bōł skuplowany z roztōmajtymi ôbrzędami, świyntami, i tyż połno było zortōw, mianōw prziflostrowanych do dni abo fajerōw. Byli chleby na wiesioły, take kołocze i korowaje, na zapusty reczuchy, pampuchy, kreple, chrustki, na Wielkanoc babōwki, baby i polske mazurki, na Wilio, pogrzyb abo zaduszki to byli take perebuszki, peretyczki, niy wiym tak richtig, co to je. Bōł tyż downyj chlyb żałobny, lebo żałosny, kery sie rychtowało na stypa po pochōwku. Już we 1674 roku jedyn istny pisoł: „Czamu chlyb, kery bez cufa na deliny śleci, całujymy? Bo chlyb je świynty i świynto go urodziyła ziymia”. I dejcie terŏzki pozōr. Idzie bele kaj ujrzeć, ôboczyć roztōmajtych sorōni, kerzy we myckach, nojczyńścij we tych iptowatych bejsbolōwkach, poradzōm siednōńć do stoła. Co tam do stoła? Uwidziołech przi łōńskich godach chopa, kery dyrygowoł dzieckowym chōrym we kościele we Zakopanym, we sztrykowanyj mycce na palicy. A downyjsze Ślōnzoki nikaj i nigdy niy siednōm do jodła we copce, bo na stole je chlyb. Tyn świynty chlyb, kery sie kusikuje, kerego sie do hasioka niy wyciepuje, kery sie ze reszpektym do ôgnia ino wciepnie, spoli, kej go je za tela, kej pora sznitōw ze wieczerzy ôstało. A już przeca Cyprian Kamil Norwid we takij srogij tynsknicy pisoł: „Do kraju twego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi, przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie”. Bo tyż ci ôd zocy dlō sznitki chleba, dlō naszego jodła powszednigo, już przeca ino krok do reszpektu do nojbliższych, do swojij domowizny, do ôtaczajōncego nos szykownistego świata. Zawdy tyż i u biydnych i u zabranych za starego pirwyj we kōmorze leżoł chlyb pod biołym tisztuchym abo srogōm tyż biołōm sznuptychlōm. Bōł taki srogi mōndrok Samuel Adalberg, kery wykłodoł, poskłodoł do kupy mocka roztōmajtych powiarkōw, powiadaczek ô chlybie. Pora sam rzykna, no niy tak blank nikej ōn, ale po naszymu, bo sōm richtig mōndre i szykowne. Chlebym i solōm ludzie ludzi niywolōm. Kaj chlyb i woda, tam niy ma głoda. Chlyb mō rogi, bieda nogi. Chlyb cudzym pitwokym krōny blank niy smakuje. Doł Pōnbōczek chlyb, doł i tyż zymby ku tymu. No jeszcze jedna tako gryfno staropolsko przipowiarka, iże chlyb, piwo i świca przyozdobiōm szlachcica. To kejsik znaczyło, iże richtyczny fyrszt musi mieć dobry dōmowy chlyb, zawdy dobre swojske piwo, możno jakoś i nalewka na stole, a ku tymu światło, bo dobre światło, a niy kopciuch, jak to downi bywało. No, co by bōł szlus ze tymi powiadaczkōmi, rzykna jeszcze ino, iże fto chleba niy chce, niy godzin kołocza i bez tuż tyż, iże fto chlebym gardzi, to nim Pōnbōczek jeszcze bardzij. Bōł ci taki dochtor we Krakowie na ôstatek 16. wieka, kery gryfnie ô chlebie pisoł tak. Hanysz abo kmin polny u nas bardzo pospolity używajōm do chleba. Chleb z nim pieczōny niy tylko w smaku przijymny, ale i pomocny w wielu chorobach. Ja, ale tyż ziorka czornuchy piekorze majōm radã wciepować i do rżanego, i do biołego chleba, dlŏ posiliynio filipa i dlŏ smaku nojmilejszego. Duplikowoł ci ôn tyż, iże gorki chleb wszyjskim szkodzi, a chleb rżanny, abo na poły ze pszenicznōm mōłkōm, nojlepszyj smakuje. I to możno je prowda, bo wiela razy jŏ dostoł chyby ôd mamulki, kej przismyczōł do dōm pecynek chleba ôdnysłōnego, tela, co ze ôbiōch zajtōw ôbgryziōny. No ale downi, te, kere sie wiela niy ajnbildowali, mieli festelnie radzi chleb upieczōny ze pytlowanej mōłki. Kej bōł srogi głōd, to i ze eriki, ze bukwie i ze lyskowych ôrzechōw, ze dymbiokōw, ze ajchli tyż piekli chleb, coby ino czymś ich szczewa, bachory zasztopować, zaszpōntować. A i w tyn czas downo, downo tymu byli take, co ciyngiym jamrowali, iże sōm piekorze, kerzi chleba bez drożdżōw niy poradzōm sprawić. Zawdy lejōm miasto kwasu abo tego nociostka drożdży ôzwodniōnych, coby chleb bōł puszyty i festelnie rosnōł. No ale jak żech sam pedzioł, bezmać po gorkim chlebie może cowiek zachorzeć. A tyż, jak pisoł jedyn istny dochtor i krakowski profesor Szymon Syryński, iże chleb rżany je festelnie zdrowy i maszkytny, ale te cudoki ze inkszych krajōw, kere do niego sie niy przibadali, niy czujōm tego smaku i godajōm, iże idzie śniego zaniymōc. A bezmać napoczło sie to wszyjsko ze tym chlebym, iże pierōnym downo tymu jakiś głodny cowiek wyszalowoł, wyłuskoł przigorść ziorek ze kłōskōw dzikij trōwy, ôzgryzł w gymbie i społyknōł. Eli mu to smakowało, abo niy, niy wiym to. Nafolowało mu, ale żołōndek. Zatym cowiek naumiōł sie uprawiać trōwa, po ôbsiecyniu prać jōm ôbuszkami, coby ôddzielić ziorka, te już zaś melać miyndzy belgami na rube ôsucie. Terozki potrza było doloć trocha wody, uklepać placek i pokłaść go na ôzhajcowany do gorkości we fojerze kamiyń. Bezmać tak jakeś 12 000 lot tymu nazod piekli chleb. Nojstarszy jak do tela archeologi znodli kajsik na Krecie, a mioł ci ôn kole 6100 lot. No i sōm przōd pecynki byli plaskate i twordawe. Dopiyro Egipcyjōny kole 2006 roku przed Pōnbōczkiym piyrszy roz upiekli chleb na naciostku. Je mocka ôpowieści, jak to sie stało. Jedna śnich godo, iże jakoś niywolnica zaboczyła ô bryji ze ôbieli ôstawiōnyj na słōńcu. Miała ôna upiec śni placki do swojigo pana. Kej sie pokozało, co ta bryja napoczła gerować, wystraszyła sie festnie, iże bydzie miała srogo sztrofa za spapranie, popśniynie ciosta. Uznała, co upiece jednakowōż placki ze tego zgerowanego ciosta. I w tyn czas pokozało sie, iże te placki byli bardzij puszyte i szmektniejsze niźli do siela. Tak tyż kajś ôd 4000 lot nojlepsze fachmany piekorze piekōm chleb na naciostku. Chocia terozki po gibku wiyncyj sie piece na drożdżach, ale naistno nojszmektniejszy chleb je tyn piecōny po starymu, nikej u mojigo kamrata Antka Kupnego we Maciejkowicach. Musza sam jeszcze dociepnōńć, iże mōmy wele, poblisku Piekor, jedziny we Polsce muzyjōm chleba, wiycie, we Radziōnkowie. Je to muzyjōm panoczka Pyjtra Mankiewicza. Miało te muzeum być nojprzodzij we takij zabytkowyj kamiynicy ze szumnym frontōnym, zabytkowym piekarszczokiym, postawiōnym za pierōnym starego piyrwyj bez fachmana piekorza we Bytōniu, ale ichnie beamtry wszyjsko popśnili i te muzeum uwziynty chop zrychtowoł we Radziōnkowie przi ulicy Nakelskij. Jeszcze blank na ôstatek trza rzyknōńć, iże spośrōd nojroztōmajtszych wypiekōw nasz polski, a ku tymu nasz ślōnski chlyb niy mo dlŏ sia rōwnych we cołkim świecie. Ô chlebie gawyndziōł Eugen z Pniokōw.